ଭତ୍ତାରେ ନିର୍ଭର କରୁଛନ୍। ସେ ଦିଲେ 1000 ଟଙ୍କା ପାଇଲେ ମାସ ସାରା ଖାଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ 2 ମାସ ହେଲାନ ସେମାନେ ନାଇଁ ପାଇବାର୍ ବୋଲି କହୁଛନ୍। ହଁ, ତମର ଅସୁବିଧା କାଣା? ଏଇଟା ଆସିକିରି ଏଇଟା ବସିଛ ତମେ ଚିନ୍ତାରେ, ଟିକେ କୁହ ତ। ଚିନ୍ତାରେ ନି ବସ୍ମୁ ଗାଁ? 2 ମାସ ହେଲା ଭତ୍ତା ପାଉଥିଲୁ 1000 ଲେଖାଁ, ନେ ଆମକୁ କିଛି ନି ମିଲଲା। ଖାତା ବାଲେ ଗୁଟେ ନି ପାଇବାର୍, ହାତ ବାଲେ ପାଉଛନ୍। ଆମେ ହାତ ଘସନି, ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା, ପାଟନାଗଡ଼ ବ୍ଲକ, ଘସିଏନ୍। ଘସିଏନର ତମେ? ଆମେ ଘସିଏନର। ଓହୋ, ଏ 2 ମାସ ହେଲାନ ତମେ ନାଇଁ ପାଇବାର୍ ତମର ଭତ୍ତା ପଇସାଟା? ନାଇଁ, ଭତ୍ତା ପଇସା 2 ମାସ ନାଇଁ ପାଇବାର୍। 3000-3000 ପାଇବ ବୋଲି କହିଦେଲା। 1000 ହେଲେ ଦେତା ବେଲେ ଆମେ ଚଲତୁ। ଆମେ କାମର ଗୋଡ଼ ଚଲବାନି, ହାତ ଚଲବାନି, କେନା। ସେ ତମରଟା କାଣା ଏ ଅବସ୍ଥା ହେଇଛେ? କାଣା କହେମି, ମୋର୍ କା ପୁଅ କେ ଝି କେ କେନ୍। ଟଙ୍କା ପାଉଥିନି, ସେ ଟଙ୍କା ଘାନେ ମିଲଲା। ଟଙ୍କା 1000 ମିଲୁଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ସେଟା ଘାନେ ପାଇନି, 2 ମାସ ହେଲାନ। ବେଲେ କେନ୍ତା କରମି ଚଲମି? ମୋର୍ ପୁଅ ଝି ଥି ଯେ କେନ୍। ତମେ ସେ ଭତ୍ତା ମାସେ ସେ 1000 ଟଙ୍କା ଥିନ୍ ମାସ ସାରା ଚଲସ? ହଁ, ମାସେ ଚଲସି। ତମକୁ ବି ଭତ୍ତା ନାଇଁ ମିଲବାର୍? ତମେ କାଣା ଆକାଉଣ୍ଟରେ ପାଇସ କେଁ? ହଁ। ଆକାଉଣ୍ଟରେ ପାଇସ, ଭତ୍ତା ନାଇଁ ପାଇବାର୍ ତାହେଲେ? ନାଇଁ ପାଇବାର୍। କେତେ ମାସ ହେଇଗଲାନ? ଦୁଖେଇ ଯାଉଛେ ଆମର୍। ଆଣ୍ଠୁ ଗାଁଠ ଫୁଲଲାନ, କେନ୍ ଆଡ଼େ ବୁତି ଯାଇପାରୁନି କି କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗାଧି ଗୁଡ଼ି ଯାଇପାରୁନି। ଆମକେ 2 ମାସ ହେଲାନ ଭତ୍ତା ନାଇଁ ମିଲବାର୍, କେନ୍ତା କରି ଆମେ ଚଲମୁ? ତମକୁ ଭତ୍ତା ତମରଟା ମିଲିଥିବା ନ? ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ମୋରଟା। ମୁଇଁ ତ 2 ମାସ ହେଲା ନାଇଁ ପାଇବାର୍। ଟଙ୍କା 1000-1000 ଆଗୁ ପାଉଥିନି, ସେ 1000-1000 ଦୁଇ ଥରଟା 2 ମାସ ହେଇଗଲା ନାଇଁ ମିଲବାର୍। କାଏଁ ନି ସରକାର ଆମକେ ଦଉଥିଲା, ଏନ୍ତା ବହୁତଟେ ଦେଲା, 3000-3000, 4000-4000 ପାଇବ ବୋଲେ ଆମକୁ ଭୋଟ ନେଲା। ଆର୍ ଆମେ ଦେଇଦେଲୁ। ଆମେ ଇହାଦେ ଗୋଡ଼ ହାତ ଧରିକରି ବସିଛୁଁ, କେନ୍ ଆଡ଼େ ଯାଇପାରବାର୍ ନି, କେନ୍ ଆଡ଼େ ଆସବାର୍ ନି, କାଣା କରସୁଁ ବୋଲେ ଚିନ୍ତାରେ ଅଛୁଁ। ତାହେଲେ ଦେଖିପାରିଲେ, ଅସହାୟ ଲୋକମାନେ ଯେନ୍ଟାକି ଭତ୍ତାରେ ନିର୍ଭର କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ମାନେ ପଇସା ମାସକ ମାସ ପାଉଥିଲେ। 1000 ଟଙ୍କା ପାଇଲେ ମାସ ସାରା ଖାଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ସରକାର ତାକର ଦରମା ବଢ଼େଇ ପାରୁଛନ୍। ଇମାନକୁ ଆଶ ଦେଇ ଦେଇଥିଲେ 3500 ଦେମୁ ବୋଲିକିରି, କିନ୍ତୁ 3500 ଦେବାର ବଦଳରେ ଟଙ୍କା 1000 ଯେନ୍ ଦଉଛନ୍ ଟା, ସେଟା ବି 2 ମାସ ହେଲାନ ସେମାନେ ନାଇଁ ପାଇବାର୍ ବୋଲି କହୁଛନ୍। ଆଉ କେନ୍ତା ଅବସ୍ଥାରେ ସେମାନେ ଚଲୁଛନ୍, ଏବେ ତ ଶୁନି ପାରିଲେ ଆପଣମାନେ, ଆରୁ ଜାନି ପାରୁଥିବେ ଯେ ମାସେ ତ ଯଦି 1000 ଟଙ୍କା ନାଇଁ ପାଇଲେ ଏମାନେ କେନ୍ତା କରି ଚଲବେ। ଏମାନେ ଏବେ ତ ତାକର ଦୁଃଖର କଥା କହିଲେ, ଆପଣ ସେଟା ଆକ୍ସନ୍ ନଉନ୍। ଆର୍ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଏତେ ଗୁହାରି କରୁଛେଁ ଯେ ଆପଣ ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ଇଥରର ଆକ୍ସନ୍ ନେଇକରି କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି 2 ମାସ ହେଲାନ ତାକର ଭତ୍ତା ପଇସା ନାଇଁ ପାଇବାର୍, ସେଟା ଲଢ଼େଇ କରୁନ୍। ସରକାରକେ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ ଯେ ଯାଣା ବି ହେଇଯାଉ, କିନ୍ତୁ ଏମାନଙ୍କର ଭତ୍ତା ପଇସାଟା ମାସକ ମାସ ପଇସା ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ମିଲୁ। ଏମାନେ କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ଭତ୍ତାକେ ହିଁ ନିର୍ଭର କରିଛନ୍। ଆର୍